میں دعوت ݙیساں سائیں ساݙے پروگرام دے گھوٹ، اکھیں نال ٻجھارت، لیہ دی دھرتی توں سائیں شاکر حسین کاشف، شاکر حسین کاشف۔ معزز سامعین السلام علیکم۔ میں عارف خاموش اور زاہد بھائی دا انتہائی ممنون تے مشکور ہاں کہ انہاں ساݙی عزت افزائی کیتی ہے۔ تے تقریر کرݨ دا وقت کونی، اے ݙو شعر زاہد بھائی پڑھ ویسو کہ ہتھ ریہے التجا دے قابل نئیں، ہتھ ریہے التجا دے قابل نئیں، اور دل ہے پر دلربا دے قابل نئیں، دل ہے پر دلربا دے قابل نئیں، اور حسن ہݨ امتحان بند کر ݙے، حسن ہݨ امتحان بند کر ݙے، وہ عشق ہݨ کربلا دے قابل نئیں۔ مہربانی سائیں۔ حسن ہݨ امتحان بند کر ݙے، عشق ہݨ کربلا دے قابل نئیں۔ اور جے ساݙی مسکار سلامت نہ راہسی، جے ساݙی مسکار سلامت نہ راہسی، تیݙی وی دستار سلامت نہ راہسی۔ جے ساݙی مسکار سلامت نہ راہسی، تیݙی وی دستار سلامت نہ راہسی۔ اور عزتاں دے رکھوالے جیکر ڄاڳ پئے، عزتاں دے رکھوالے جیکر ڄاڳ پئے، جنساں دا بازار سلامت نہ راہسی۔ اور ہک غزل کہ توڑے لحظے دا پیار توں ہاویں، توڑے لحظے دا پیار توں ہاویں، زندگی دا معیار توں ہاویں، تے ساری وستی حسین وستی ہئی، ساری وستی حسین وستی ہئی، تے صرف یوسف دی کار توں ہاویں۔ اور شعر ݙیکھسو کہ پاگلاں وچ شمار میں ہامی، پاگلاں وچ شمار میں ہامی، پتھراں وچ شمار توں ہاویں، اور تیݙے پیریں پزیب میں ہامی، تے میݙے ڳل دا تاں ہار توں ہاویں، تے ہݨ تاں کاشف خزاں دی وٹ وچ اے، ایندی ساول بہار توں ہاویں۔ اور ہک منٹ ایویں کہ ول نہ آوݨ دے وی حیلے ڈھیر ہن، ول نہ آوݨ دے وی حیلے ڈھیر ہن، جے سڄݨ آویں وسیلے ڈھیر ہن، جے سڄݨ آویں وسیلے ڈھیر ہن، اور گنج ہر ہک دل دے وچ ہے بے پناہ، گنج ہر ہک دل دے وچ ہے بے پناہ، ہاں مگر لہجے رسیلے ڈھیر ہن۔ اور شعر ݙیکھسو کہ پیلے ہتھ دھیاں دے کر سڳدے نہیں، پیلے ہتھ دھیاں دے کر سڳدے نہیں، چہرے اڄ لوکاں دے پیلے ڈھیر ہن، پیلے ہتھ دھیاں دے کر سڳدے نہیں، چہرے اڄ لوکاں دے پیلے ڈھیر ہن، اور ہر قدم کاشف نظر تے میں گدا، نئیں نئیں شہر اچ نشیلے ڈھیر ہن۔